Eno ishi video shitsüni no akeu ye ighijo akeu kho kichile hipau pitsüni. Eno püzü WhatsApp lono pisüvetsü keu timiqo no e hiye YouTube lo khitsülo ipi keghenguno nye ishi YouTube lo süvetsüni keghenguno hipau tsa khutsa le inju penü shiani. Apunu eno angaje kukeu ye atsa lakhi je helono kucheni kya ipi inju akeu lo cho. Anga punu pesü ani bolono thive aye angaje kuvetsü no apaza lupa kho khovecheni ikethono spekhala khochemone. Angaje kukeu ye totimi no atsa la pu kiptimi no atsa la tsügholo aghüzü kupucheni ke tipa thiu no angaje kuono kapeucheni thono angaje kumo kele ye sasü ashou kapeuchemoe. Tighenguno kugho kughomu anga apolono thivena, punukhi khavilono thivena, aghüzü kupumphilano thivena mu spekhala khochemo eno angaje kusüvetsü no ikhipesü khovecheni. Tino apunu lo eno punu kelo punu tüghü ye tolu kemi ye atotiu papa zanono apishitsü chengecho. Ikemu kümtsü ye tishulu chemo. Akithi eno achine. Akithi ajeli kümza pani. Ike alhoye kithi tiye küsükini shena thive keu. Ikemu akithi hami ye ajeli kutomo pipuko no thive cheni. Ike ghüi la kuomi aghümna ive keu kumo hipau eno nhapithive keu aza no apolo mishi pusu thivena punukhive pu anga aghüzü kupumphilano thivena mu aza tipau ye nhapithive keu lo sücheni. Ike nhapithi ipumoni ye asü laksa lo weve ishi pücheni ne. Ghüi ipumoni ye aghüsü no kughaluve ipucheni aghümna ive keu pesü. Eno mihete ipa kiptimi khije hino anipuru mopu kitemi shena thikeno tipano vilo mihete ipucheni. Totimi khije hino ilkichimi shivepu külaumu lave keno tipaqo vilo nhe-o ipucheni. Eno timi khije hino asü no vekhive, atu no vekhive, azü lo ilove keno hipaqo vilo musümulu lo weve ipucheni. Kughengu panongu sü ani ano thenomu accidents akucho pu musümulu lo weve ipucheni choe. Ike hi nhapithivena aghüsü no kughaluve aghümna ivena ma ye asü atu no vekhivena, accident lono thivena, hipaqo akucho pu kumo ye akumo kukhou amoshou ipi akeu no khoni, eno akumo hipaqo ye thosilo kumo chukeu toi chusei lo pu ichupite puhupu tilau churo kukho ipucheni eno hipaqo lo ye alipasü chemo ipu atozü aye phukota hipaqo no küzü pu akulo sipesü takulo süvecheni. Tighenguno apasü lo ghusho müsü inikelo akulo süno o takulo sünani ipi ghushoche tiye ighono atsa lhokisa kene. Ike ishi ghushoche oshighe kucho oshighe kije hipaqo akucho pu atsa lhokisa. Hipaqo ye tishi ghusho müsü iniche timi lhokisa mvilo hipaqo ghushoche kene. Ike hipaqo ye pimo kepu eno kughono mihete kemi nhe-o thiveni keno akilo ashiki kingu akhone akucho pevecheni. Kughengu ghüza ghashikeu zaku kitlamu kiti lagha thanamu tiye azakungu auveni ke phuphu phui amina pitike toingu auvenani ke ghenguno hipaqo kithi lo ye akucho pevecheni. Lhothemi hipaqo kumo lo khilemu nyesü chemoe. Ike tighenguno akithi lhokisa shive kemu kithi thakhu lo ye khilemu lhothemi nyesü chemo akumo aphu lo khochemo. Ipu hi akucho pu aphu küba lau khovecheni. Ipi akithi hipau peni eno kükami kivimi kinimi alhoye kithi thikemi thakhu ye atsa la ghulo küthütsü keu likhi kumo pu, ghulo toku kuto lono lakha po cheni. Akithi la ghulo aküthü no akukukho, ipi akhosi hekhisi cheni. Akhosi ipi akeu ye tikukho keu kikhi lono akhosi shi cheni, eno tino ghulo küthü lono ame mhapizi tino achine khatha puo vecheni kemu kükami kinimi ye ghulo toku kuto lo, ghulo toku kuto lo agha ngo cheni. Eno aghi kimi, ashi aghi ighono shitsami, ashi hami kuchou ye atsü hekhisi cheni. Tsala pano süthau mla nungu auve ye, atsü sünhepe pa ulo sütsüpu, ozü shipeni keu no, atsü otsani kene ipi ye, tipa thiu no, atsü hekhisi vesi kethino süthau cheni cho. Aghi kivimi eno ashi kivimi qo ye, iketino, akithi, lhokhu jeli, lhokhu eno timi dolo kütükhü ghi pimaye sajo ani kesha ipi injuani. Iye, lhokhu eno timi dolo kiptimi totimi ipi akeu no timene. Ikemu kije hi lhokhu kütau keno, adu, ali ipi akeu no au vile picheni. Hi mighi atsü mighi chughi tsaki demono mno veche keu qo vilono adu ali ipi cheni. Atsü vilono ani ali ipi kucheni. Awo vilono ani ali ipi kucheni. Eno amshi vilono atsü ali ipi kucheni. Hipaqo akucho pu timi ngo lhokhu dolo kütükhü maye sa. Itehi lhothemi qo no awo piti kelo kiptimi kije totimi kije kea ipi akeu te pipimi ani kene, ani kije ali kije ke ipi inju maye sa. Amshi piti vepe kiptimi ke totimi kea ipi inju cheni. Te pipimi ani, timi likhi no kiptimi totimi, mi ipi ani ke te timi eno shichoi. Ike tighenguno kiptimi ke totimi kea pi inju kevelo ishi uno ipu, atsü keu ali kea, ani keu ali kea, adu keu ali kea, hipaqo ghola uno inju luve peni ke lhothemi qo vilo pitsani, kughengu timi ngo lhokhu dolo ye shishe no kütükhü cheni. Kiptimi totimi dolo kiyeqü keu kiu lono kea ipi injuani. Iye kiptimi totimi dolo kiyeqü keu ye alhono lhoke lono kiyeqü ghi lhokeni. Ike kiptimi no apasü lo kugha checheu kiptimi no anhü tsügho. Totimi no anhü pungu pena. Tighenguno aghüzü kupu kelo ghi totimi no ghulo pungu, kiptimi no ghulo tsügho ishi tighenguno aghüzü kupu cheni ena. Aküka ghi totimi küka ngo kiptimi küka dolo ye kütükhü ena. Tighenguno totimi ngo kiptimi kuma ye, kiptimi ngo totimi kuma zagha shikele aghanhü no kütake ishi picheghi cho. Tighenguno kiptimi ngo totimi kuma ye alholo no kütükhü ghi lhoke. Tighenguno kiptimi ale ye totimi iqa mla. Totimi ale ye kiptimi ye iqilo. Ishi picheghi ene. Ike angu agha uno kütütake. Tighenguno angu agha xapu kha ani keghenguno totimi ye kiptimi aha pheke pu kumo. Eno tino kiptimi ngo totimi dolo kütükhü. Totimi ye panel likhi ye khilemu kape kaghe shiu mla. Kughengu timi no shipüthave nani ke. Tighenguno totimi ye aküsa shimo kelo ye kape kaghe shiu luchemoi. Totimi ye panel likhi panel ye panel mujochi ye mla keu acheni ke tipa dono kütükhü. Akümla eno aghili qo ghi kiptimi ngo totimi ghili kütüta. Tiye aye khano mu kiptimi ghili küta, totimi ghili küta keu ani. Aghili itehi ye kütau jeli qo ye akuchopu hami ye kiptimi no ilitse keu totimi iliuva. Hi aye khano keke. Ikemu nipu nisülo kiptimi no ilitse keu no kiptimi no achetsü, totimi no aye nguzü ishi ilitse. Kümsüjelo aghili jeli lo tupatugha lo ito dolo ito lo mino totimi no aphilo ajiu ye huoshipimani. Totimi ye aphilo chemoe. Khuno ghamnomu totimi phisa pa amo. Khuno ghamnomu atika lepuno aphisa ghepuno totimi phisa pa amo keuno totimi ye aphilo jevilo. Ikemu totimi ye ighulo. Ikemu achighile ye totimi ye kiptimi chighile to ishi keu ye te kiptimi kütünhani. Te kiptimi alei kui qava. Ipi ithima yesa. Kiptimi ye aphilo chenje, toku aphisa nje, ino kulo tana aphisa ghili pichena pinanje mu, kiptimi ye toku aphisa nje khashina atika leven je ku, tishipu aphisa chenje ku. Tighenguno totimi no ilhe akeu ye, ighu anje tono akighi lhe kumo kehu ye, totimi philo kuo, ipi aphilo kuo. Ishi pilo akeu ye, pipimi anye, ipini ye tipau pilo ani. Tipaqo ye shimo che pu. Totimi no aghü ipikeu ye pimo che pu. Apasü lo totimi no aghü ipipe pa akeu ye, anguno chepe, chena pe te yi ipinani. Ikemu asüna hekhi keu vilo hekhi, azütana ghi keu vilo ghikhi, ipicheni ke, yi keu ye kiptimi likhina yi cheni tono totimi yi chemoe. Ike tighenguno totimi no aghü ipikeu ye iqono invimo, eno totimi kughomu aghübu khipe pa amo. Totimi ye khilemu aghü kütsü kughobo lo aghü kütsü ghopa amo. Kughengu totimi ghü kütsü kughobo mu ino xü ighi kelo mu chimla. Totimi no aghü ighiu pesü akhau la hela, kocho süpüno akhau la hela aghü kütsü gho, aghü kütsü tsü ipikeu chimla. Aghü kütsü hipau ye, kocho süno akhau la hela tsüpu tipau tsü leikeghi kethino ikhi suwa aghü kütsü kughobo lo ghocheni. Tipa thiu no ikhi suwa apu kilo abaghi kümsa vekeu ikhi suwa apu kilo ghopa acheni. Ike hipaqo ye chine chini pu, tighenguno totimi no aghü ipi akeu lo pike pu kumo. Aghü ipi aghü ki phi, ishi kumo nyeni punisi ye mi phi, ipike mi, timi, aghü mi lai. Ike aghü ki phi ipike la pipinso ghü phi ipi vate kushima nakshi. Ito dolo totimi qono aghü ki mini ipi akeu, sorry. Te ghü mini shivena. Te ghüi je te khilemu pikelo. O te kiptimi alo iqava. Eno te kiptimi shikütünhava. Kughomu totimi no ashi hekhilu namu. Ashi hekhilu keu ghi kiptimi ye chuchemo je kishino. Eno totimi no pano dolo no akütsü kubo pesü chuve cheni je tono khilemu ashi kütsü tsü chemoe. Totimi no khaghi isüno qono nivilo pikeu ye aghümi no ashe pe kelo. Ti alo ashe lo hu akeno aghümi no ilo ghi pu ashe pe ipicheni ke. Ike ashe pe kelo no aghümi no nye pe pesü topumi dolo ilu lo ghi kelo no akuphu süno hekhive na. Ikemu kiptimi pe lono khuluve pe pu atsüvuluve no. Ashi kelo no ashi tsülu cheni, akiniu shikeu no. Aghümi kelo no akiniu shikeu vilo atsüvulu ipicheni. Ike ti kiptimi pe lono khuluve pe pu no, pa pe lono aghü kütsü ghove pe na. Isüno qono pi. Ike tono hiye ino iqhi amo. Aghümi ye totimi ye ichemoe. Ipi hipau ithive peni ye tighenguno aghü ki mini ye aje kütau kukideni je kumaye. Amini ye atsü dapu achi pusho dale khena pepulu nani je kum chini je puka gauris. Hiye nilthi kumo whole world aye khana achi pusho pe itha cheni je chini chini amoe. Tighenguno achi pusho dano mini je ghenguno chini ipikeu kumoe. Ikemu aghü ki mini ipi aje kukelo te ghü mini lhovae. Ike tighenguno pipimipe ghi ipi pisüveno saye apasü ye sheli no pivano, mi phi ipi kethono aghü ki phi kumoe, aphi tipau ye aghü ki phi ke, mi phi pe acho aghü ki phi ke ne, ikemu apasü lo aghü ki phi pi boije kumoe, ema atsau ghi aghü mno ive ipini shimoye aghüsü no kighaluve ipicheni pi oe. Napithive ipini shimoye asüla lo uve ipicheni pi oe. Ikeno kisheno aghü ki mno piu va kea, hiye kiptimi aha, hapheva. Kughono mu totimi ngo kiptimi kima dolo, iku ihulo mulu kiu totimi no aje kipi tsütsang sam paye kighizimu kilo vepu kiptimi kholo kiku. Ike tighenguno aghuthu vechekevilo. Ngano kovilo ino hi asüno thincha kene ike pipekhive tsüma ye, pitsümo no thive ye, niu no angusü shino saki hu. Mtha no shanike thono ithi tha eno shamuke. Ike te azhaje luni keu kighashi, hikithipu ye azhaje luche keu kighashi. Chinye chinye hemgha ye azhaje luche keu kumo kene. Ike te uno tsa kutsa leimo ke thakhile ye, khilemu pepu pemini ke pu kumo kene. Kughengu azhaje luni no akelono alhokisa kiti heluve aye, hepholuve aye, kighile pu kumo ke. Ike tighenguno vi akele ye kumo kumo kümsü mla no anani kemu, kughono ophilo iphilo aza kuikughi nikeno tipathiu ye kümsü kide ama adou keghenguno khilemu azhaje luni keu no akhoto shikevilo. Ikemu noye kichimi no picheghi keu ngo Bible no pipapaghi keu ye atho kene. Ike tighenguno shikupuni pütsa ke noye khilemu tipaqo pepu pemini kelo alo kümsü shikevilo, kughengu aje luni ye azhaje kivi. Panaghi tishikepe azhaje shini keghenguno pükapütsa kelo tengu angusü ke eno tipau ye mla pesü, apuaza no akikhizu keghenguno atanu no ahumqo cheni ipi ketoi. Apasü ngusü lono ipi ito dolo kümza pu inikhu tha acheni. Apasü ngusü pi. Isha ye no ye niye kusha tive thamla kea. Niye angusü shipe ninga nipu qo khive tsüni kesha. Momu ina ala ikhi phepesü atanu liqo kiji püsave nikesha, ena pano ngula ghi shi püsave tsüni kesha. Cho, nna khuzui ghi kelo kutomo, hue shimo kepu shiani kekua ipi kigha akemi kutomo alomo va kene, ike tighenguno hipaqo ithipeni shiani, simiye log drum pe tha cheni kemo kea ipi nzani ashikhaune, simiye log drum pe cheni kemo kea ipi ke, iye peche, sheku. Ipi pu ti i, hi Hornbill la log drum sine saighi ake toi. Simi ghi peche, ikemu tuku khono peche ne. Ikemu agha me tuku phono shina, su phono shina, alaji lo ngwanike, aghi kütsü ye, aghi ipi ghi kelo khapu, sheku lo süpu kong kong shiku okelo, aghi kütsü no lhala shi itha kelo, ingu gho. Eve cheni, tipathiu no suo, akhau la helo tsüpukupu, tisho no itaküve kithuna aghi kütsü kughobo lo ghochene. Ike sheku hipau lo timla ki ingho, ena baye, e sheku lo seno ku opa ke tueno ku aji no ingho sü, ipiche keu ye, sheku ye, nipuni sü laghi peche. Ipi hipau pilani, hi sheku hipau ye, ghüvsheno, asü ghüvsheno sheku ghe. Ike tiye ite hi akükau kashito zünheboto lanike tipau pasü ghüvshe. Asü jukisheno sheku ghe. Ike sheku tipau ye aketamo keu no ghicheni. Sheku ghini keu ye ighono akighiche paküta keu shikeu pesü sheku ghicheni, eno aghügha ighono alo keu shi ipeghi peni keghenguno sheku ghicheni, sheku hipau ye asü jukishe phisa mnighi, ipu tile hipaye asü jukishe no Osori yi püghikelo, tilehi sheku lo süpuku ono, te chighi toku shighi tsügho, shighi tsüni khauke, tipau ye kakuloghi ithulu nani darilo. Ike tiye akau vikato phisa mipasü. Tipau no sheku ghene, tipaqo no ashikha shivepu ayekulu ighive ke thiu ye hipaqo ye pumave, peve, hephove, pitileve, apuki le khicheke hipaqo ye dormitory, te he bachelor dormitory, ipikeu apuki, ipikeu lo khicheke, tilehi no ami peghikelo, aghümi peghikelo, gong gong shiku opuno, aza shicheke itolo mtoi ai heche no mukhaghi hipau no kütüghü keu shicheke, sümighi sheku ye peche, ikemu tukupho lono peche, ipi hipau pesü, ninqo vilo pive tsüani, avehu küpüna keu, kuala vethamla keu aghi ye, ighizu kide peni keu ghi nongu lo pithive ani.